Bonjour tertoutes, bonjour tertous. Aujourd'hui, j' vas chi vous raconter incore eune histoire ed djape. Cha s'appelle El cat d' Robert. Brrr, que froidure ! Et cor rin à s' mette dins l' panche aujourd'hui. Commint que j' vas cor donner à minger à ch' tiote-là ? Et ti, pauv' mérotte, t'as pus que l' piau su tes oches. Même el souris et les osiaux, is ont disparu d' nos camps. Que malheur. Ch'est ainsi que s' délamintot Robert, un brave homme que l' misère al avot laissé veuf, avec eune toute tiote fille ed deux, tros ans à élever, et l' compagnie d'un cat, noir comme eune nuit sans lune. Un jour, à forche ed privations, el pauv' tiote al a quéu malate. D'après l' docteur, i li fallot sans tarder quéqu' cosse ed fort à minger, de l' viande surtout. Mais d'ù ch' que vous voulez que j' trouve de l' viande ? L'hiver i a été tell'mint frod qu'i a mie pus d' gibier à des lieues à l' ronde. Ch'est vrai, qu'i dit ch' bon docteur. Mais in m'a dit que dins l' bos d'Hasnon, i avot cor des biêtes à cacher. Et j' sais bin que cha fait long pour ti, mais si te veux que t' tiote al vive, i t' faut y d'aller. Et fais vite. Ou bin, in n' d'a pus pour longtemps. Adon Robert i s'in va su les quémins, in laissant l' tiote à l' garde de s' visine. « Fais bin attintion, fais bin attintion, j'ai pus foque elle. » « Et mi ? », que l' cat, putôt, parce que ch'étot eune femelle, que l' cat i avot l'air ed dire. « T'in fais point, t'in fais point », qu'al dit l' visine. « J'ai cor deux, tros pennetières dins l' gardin, al ara toudis quéqu' cosse à minger. Mais attintion, méfie-te. Dins ch' bos, in dit que l' djape i est souvint là-vau. Ch'est même pour cha qu'in y trouve cor des biêtes. Te sais, i attire chés miséreux avec. » « Ben non, non, ch'est des carabistoules, tout cha. I a foque des agrippeux que j' pourros rincontrer. Mais comme j' n'ai pus rien, j'y vas quand même. Allez, à d'main, avec un biau lapin qu'in s' partagera. » Et le v'là d'allé. El cat su l' pas de l' porte, i sennot busier à quéqu' cosse ed fort important. Arrivé aux quate quémins, jusse avant l' bos, Robert, tout d'un coup, i intind quéqu'un marcher par d'rère li. I s'artourne, personne. « Eh, in m' jue un tour ou bin quo ? » I continue eune milette. Ch' cop-chi, ch'est d'vant li qu'in dirot qu'in marche. Mais toudis personne. Robert, i comminche à tranner un tiot peu. « El djape, el djape, bah ouais, des histoires ed bonnes femmes, tout cha. » « Ah oui, des histoires de bonnes femmes. C'est de ça que j'ai l'air, d'après toi ? » Ch'est ainsin qu' pale un grand homme, arrivé d'eune felleté, d'in n' sait d'ù ce. Eune belle figure. Habilé ed noirs affutiaux et su s' tiête un capiau noir aussi. I ravise el pauv' Robert d'un mauvais œul, à l' faire quéir par tierre. Ou putôt, in infer. « Quo qu' vous voulez ? Ch'est pas des manières ed faire peur aux gins comme cha. » « Comme tu es maigre, mon pauvre Robert. Regarde, regarde ce que j'ai pour toi. » Et l' noir bonhomme, i fait apparaîte eune tape avec dessus à mier pour au moins tros mos. El bouque ed Robert, al s' rimplit d' salive. Ses boyaux i groul'tent, mais pas si biête. « J' t'arconnos. J' voulos point y croire, mais si, ch'est ti l' djape. Te m' donneras mie tout cha pour rien. Quo qu' te veux in écanche, hein ? » « Trois fois rien. Juste ton âme, c'est le marché habituel, non ? » « Min âme, te n'y es pus. Ch'est tout ch' qui m' reste, avec m' fille et pis min cat. » Oh, Robert i argrette aussitôt chu qu'i a dit, mais trop tard. « Ta fille ? Comme c'est intéressant. Eh bien, si tu me refuses ton âme, non seulement tu n'auras rien à manger, mais je tuerai tout le gibier qui reste encore dans cette forêt. Et, pour finir, j'emporterai ta charmante enfant en enfer. » Robert, i prind pas l' temps d' busier pus long. I veut mi perde s' tiote, mais i voudrot bin garder s'n âme quand même. I n'est pas vraimint sûr d'in avoir eune. Enfin, in sait jamais. Du coup, i prind ses gampes à sin cou et i s'infournaque dins l' bos, in courant l' pus vite possibe. « Je serai chez toi bien avant que tu aperçoives seulement le toit de ta maison, mon pauvre Robert. J'aurai ta fille, sois-en sûr. » Pauv', pauv' Robert, i est tout estomaqué, tell'mint qu'i queurt vite, comme s'i avot l' diape à sin cul, ch'est l' cas de l' dire. In pus, i a pus d' forche, tell'mint qu'i a faim. I li reste quand même un espoir. Ch'est que l' diape i busie point tout d' suite d'aller cacher s' fille chez l' visine. Mais hélas, justemint, cha y est, ch'ti-chi est déjà arrivé à l'mason d'Robert, el diape i est là, d'vant l'berche, à raviser l'couverte s'arlever et s'rabaisser tout douchemint. « C'est ça. Dors, belle enfant, tu as chaud sous ta couverture, tu auras bientôt plus chaud encore. Bizarre quand même que ton père t'ait laissée toute seule, mais il est vrai que tu es si faible, il t'aura laissée dormir. » Et l'diape i importe l'couverte et chu qu'i a d'dins. Un tiot peu après, Robert i arrive infin à s'mason. I vot bin que l'lit de l'tiote i a été dérangé. In pus, cha sint l'souffe. Mais pas d'diape, l'cat non pus i est pus là. I s'in va tout d'suite à côté chez l'visine. « Ah, te v'là infin, j'sus bin contente. L'tiote all' arrête point d'braire. T'as d'quo minger, hein, j'espère. » Tout in serrant s'n infant dins ses bras, gramint soulagé, Robert i répond : « À minger, à minger, bé non, non, si te savos chu qui m'est arrivé. » Et i raconte tout s'n histoire. « Min pauv' Robert, j't'avos bin averti. J'm'in vas quère el curé pour qu'i bénisse nos deux masons. I fait grand jour à ch't'heure. Va-t'in vir dins l'bos si l'diape, in courant après ti, i arot pas oublié un n'sais quo à minger. » Robert, trannant dins ses loques, i s'in rva quand même dins l'forêt. Mais l'diape, i est pus là. Et l'festin, si, i est toudis là, in plein voé. Oh, du coup, l'brave homme i arvient avec d'quo tenir pour tertous pindant eune paire ed semaines. Pindant ch'temps-là, l'curé i est venu, et i a fait ch'qu'i fallot pour que l'diape i arvienche pus. L'tiote fille all' a repris des couleurs, et quand l'printemps i est arvenu, i avot des légumes plein l'gardin et des biêtes plein l'bos. Mais quo qu'i avot dins l'couverte que l'diape i a importé ? Bah, vous l'arez d'viné, bin sûr. El cat, el mérotte, toute noire. Alors, vous croyez qu'all' vit co in infer, ch'biête-là ? Bé non, non. Les cats, ch'est des malins, incore pus malins que l'malin li-même. El cat i est arvenu à l'mason d'Robert, eune paire ed jours après, avec foque sin poil un tiot peu roussi. Bon, ch'étot eune mérotte. Alors, d'pus ch'temps-là, toutes les femelles de s'descindance, eh ben, in dirot aussi que l'poil i est roussi. In appelle ch'couleur-là d'nos jours écale ed tortue. Mais ch'est pas comme cha qu'in arot dû appeler chés cats de ch'couleur-là. Chés cats insauvés d'l'infer. Et v'là, v'là eune tiote histoire du cat d'Robert que j'ai écrit i a fort longtemps. Bon, ben, j'espère que vous arez bin tout compris. À bétôt pour eune aute histoire, un aute conte, ou p't-ête bin un poème. In verra. Allez, tertoutes et tertous, perdez soin d'vous.